'Iorana ho'i tātou. Nehe-nehe te aŋa, nehe-nehe te kona, 'e 'ina he me'e hope'a o te tau e noho ena o te ao, he piri pa'i ki te mā'ohi. 'E nā, e ŋaro'a nei pa'i au, ko hoki haka 'ou 'ā pa'i ki te roa o te puna era. Ko rā me'e pa'i te me'e nei e tute nei, mo 'ite mai te rāve'a pa'i ma'u ki te tātou kāiŋa. 'E ko pau tō'oku koa, e here nei mātou, e aŋi-aŋi nei mātou i a mātou 'i nei. Me'e kē pa'i te noho 'i Rapa Nui, rāua pa'i te rāua hare, ia, 'i nei pa'i, ko piri tahi 'ā mātou pa he taina, ko rā me'e te me'e nehe-nehe. Convivencia pa'i e kī ena, convivencia cultural, nehe-nehe. Ia, koa nō te me'e nei e ŋaro'a nei paurō te hora. Me'e nei ho'i, ia, 'i te me'e pa'i 'ina he pou nui-nui mo tarai, ia, ki uru atu he aŋa roto 'i hai taŋata manu. Ia, 'i te me'e, i tātou taŋata manu era ko Rone pa'i nei. Ia, e haŋa pa'i mo maŋa i tō'ona hoho'a pa'i, māuru-uru ki a ia 'i te rahi o te hāpī era i hāpī mai era. Ka u'i koe i rā hāpī 'ī tātou i hau ai. 'O ira ko Rone pa'i nei. Ma'u ro i tā'ana ao, David Teao. Māuru-uru.